Pinjam uang ka? Par apa dong seng pernah pinjam uang ini? Olan yui. Wih, hadir. Mantap, mantap. Duduk, duduk, duduk. Wih, memang. Oke, oke, oke. Mantap. Kawan, ada kayak tambah sukses e. Orang-orang carita se paling banyak. Tapi kawan, se kucil itu dia paling manis, aduh, wih. Dia masih paling, masih pucuk, masih polos. Oh. Nah, gitar Seram. Sudah beli mana itu? Dapat di Seram, ini Seram. Tumben-tumben se datang di sini. Karena beta mau jaga katong pung hubungan baik. Sudah, jadi se ni datang ni par apa? Beta mau. Nah, sudah, sini, ambil, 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 ambil. Ambil lebih, ambil lebih. Thank you, kawan. Ambil sini. Ambil, ambil, ambil. Kawan nih, beta pung uang jatuh e. Ih, se pung jatuh di mana? Tadi beta naik Grab, kayaknya beta pas cabu begini, kunci kamar, uang jatuh. Kawan nih, baru beta pung uang tuh ada 1.000 dolar. Lalu? Pinjam ka, Eko. Kenapa? Jadi tadi beta melewati lembah. Wih. Gunung yang tinggi. Wih. Burung berkicau. Wih. Matahari terbit. Wih. Makan terbenam. Stop, se mau apa lah? Ngomong kan. Tar usah pantun. Amber, seng usah pantun, seng usah. Rata. Ulah nih. Kenapa? Beta mama sakit. Jangan manangis, jangan manangis. Beta tar tau mo pinjam uang di mana lai? Katong pi di koperasi, katong seng ada KTP. Uang berapa? Beta mama mau operasi. Beta seng bisa, beta manangis lai. Ya. Pinjam uang ka? Thank you lah. Eko. Au. Pinjam uang ka? Tuhan Allah e, baru ose pinjam uang ni kamare, kamare dolo lah. Ni se mo pinjam apa lai? Se mo kas pinjam ka, beta kas tunju se pung cewek yang foto. Foto apa? Foto se deng cewek lain kamare. Kas pinjam ka seng? Oke. Weh, kas pinjam. Jang se bilang e, jang se bilang. Iya. Jang. Dua jam. Jang. Beta mama dong terlambat kirim uang ni. Beta su barapa hari cek di Tulehu ni, uang seng pernah sampe-sampe. Sementara beta musti bayar uang semester itu tu beso. Kalo seng tu beta DO. Please, please, please. Sudah ni, ambe se pung uang, ambe uang, tapi bayar uang kuliah. Pinjam uang ka? Par apa dong seng pernah pinjam uang ini? Dulu ya, beta pi banyak, beta ciwi sa, sio ya. Siapa? Dia itu udah miskin ka? 100.000 sa, 100.000. Par apa, os bikin apa nih? Beta baru India? Pertama jadian di India ini. Lalu? 100.000 sa, beta punya, pa beta pi makan sama. Ose paling seng modal e, kere. Makanya kerja, miskin. Pigi. Halo, sayang, se di mana? Beta sudah bawa nih. Katong pi dinner, dinner, dinner malam ini. Beta tadi pinjam di Eko. Aduh, beta su tau pasti se datang mo pinjam uang lai ni. Bukang bagitu, kawan. Beta pung cewek selingkuh. Se pung muka tabae mo. Beta kurang apa e? Dia rela pigi iko laki-laki. Ih, laki-laki paling seng bae, kawan ni. Laki paling jelek skali. Tapi dia uang banyak. Se seng modal. Ini ambe uang, nah, pegang, pegang, ambe uang, uang. Barang-barang sakarang memang matre. Raja pigi dapa cewe yang selingkuh-selingkuh, pi kas makan dia supaya jang kaya orang susah. Ya. Thank you, bro. Ini sudah. Kembali lagi bersama kami yang tidak jelas ini. Jadi, dangke banya samua su nonton. Dangke banya modus pinjam uang di tamang. Itu beberapa modus pinjam uang di tamang. Yang biasa terjadi di Kota Ambon. Jangan lupa mangente channel Rolan Tuanakota dan juga Eko Saputra Pusirat. Dan buat kalian yang punya modus-modus lainnya, komen di bawah. Komen di bawah, jangan lupa ya. Oke. Dangke. Dah.